Miqyaer lafkhoer nuisar of luf-ur laer guiqlanq bif lafkhoer dawqcawq puq ma de. Mirtsaq khoertav yawdaef daefle-eu tsawrhaq yawqghaq navluf zaq-anr nae ardanq bae-awr nae, zaqguq guq lar-awr tsawrkhav khav lar-awr nae tsawrmawq mawq lar-eu laer, aqyawf-euq duq aqyawf shaev aqyawf artiv jav-eu mae. Tov-aer durni aqduimaf-euq nuijan, nuijan-anr tafler nae khawfni-aq, arduq artiv jav-awr nae arshaev baw-eu mae. Ngeurdzaeq, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer-anr le ur nya-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, ardanq bae-eu jeq-aq, zaq-euq arduq artiv-anr nae ardanq ya bae-eu mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daefle ngae, zaq zaqnanq lof-aer aqdui ha daefle-eu lof-aer, Miqyaer-euq mirkhanq-anr le ur ngae khawfni-aq, zaq zaqnanq tiq ghaq lof-aer nuima taq-awr nae ya le ur-eu mae. Tov-aer maqngeur nar, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer ya urler ma laer maqnoeq khawf ghaq-ar. Heu-aq, Yeqsur Kali nae maeq taq-eu dawq-anr marjawv ni boftaq-euq jav mae. Nymrcif marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv aryamq tiq yamq lafkhoer-anr hageuf-anr ma de. Nav khoer taef-aer maqngeur-eu lawr, nymrcif ngaeqlar nar 14 deuv tiqdeuv-anr hawlar dzeur-eu nga. 14 deuv tiqdeuv, ผู้ใหญ่ต้องน้อมใจลง ให้มีใจอย่างเด็กเล็ก Miqyaer mirkhanq lafkhoer urler tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tsawrkhav khav ma laer kharnoeq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yawqha nuima yawqha ngawq ghov ghae-awr, yawqha nuima yawqha lavteq ghae-awr, aqgeu duq aqgeu tiv-anr keuvni lavteq keuv nga laer ngeur nar, zaq-euq nuima lof-aer yataq-awr nae Miqyaer mirkhanq-anr ya urler-eu mae laer aer-eu garkawv heukawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Nar ngar ghae, ngaq-euq Facebook paw ya cae davlef ngar de. Nar teu baqda mirnae aryamq murciv ya zmq nga lawr. Ngaq jir ni ngaq-euq heugar ya urler nga. Ngaq-euq YouTube lafkhoer urler-awr nae sawr maqtsaq hawr-eu aqjanr nga. Iqnan 14 deuv tiqdeuv tsaq-ir ngaq nymr pov-a. 14 deuv laer mawrlar nga. Aryamq murciv ya zmq ngar de. Jeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, YouTube paw hawlar-eu yawmyaq maqjawr-eu baqda mirnae lawr. Nar ardanq bae-eu baqda mirnae, yawmyaq ghaq bi urlar ni gharduq ardanq bae ngae heulof-aer cae laer ghae ghae aryamq zmq zmq-anr ya janr nga. Aerkhawf ni shawr paeq bar, tsawrhaq ngaq nae noeqtaq lof-aer tiqpar ghaq laer khawvlar-eu nar heulof-aer janrjanr-aer cae dav-eu gharduq laejae laejae-aer maqshaq ni lawr. Tiqpov taef-aer urler-awr nae tiqpov taef-aer ngaeqghae gharduq khawfni-aq noeqtmq ma de. Nar nymr YouTube lafkhoer 180 ghaq, 160 ghaq, 170 ghaq laq, 174 laq, 184 laq, heumyaq ghaq khawvlar nga. Laqkhaq caer mir-a tiqnan saer tiqnan myaqmyaq-anr davlar-eu baqda mirnae lawr. Ngaq nae noeqtmq nar YouTube paw ngaq-euq สมาชิก lawr, heugar ngar ไลฟ์สด luf ngae hawlar nya-eu tsawrhaq tiqpar ghaq loq nya de. Heu heukhof maqjir-eu maeqhu nae lawr. Nar teu baqda mirnae, heugar ya urlar yawqghaq navluf-anr ghaq aqlaf gmr naeqlaf laer ya cawq nga lawr. Aqgeu jeq janr gharduq nar khawfni-aq, cae laer yawqha Facebook paw, YouTube lafkhoer urlar-awr nae cae laer boftaq gar-eu gawr-anr cae ghae nae yawqha Facebook paw cae dav ghae naeqlaf de. Nar khoer taef-aer maqngeur, YouTube paw urlar-awr nae nar ngaq-euq YouTube ช่อง heu hmq-anr bae subscribe laer boftaq gar khov tov maqtov tsawrhaq deuq heu gawr nyir khov tov tov ghae naeqlaf lawr. Nar aqduimaf-euq aqda jawr, aqma jawr, aqbawr jawr, aq-uiq jawr, aqzawr jawr, aqyawfmaf jir ni heulof maqjanr nya nar khawfni-aq, nawr tiqpov janr maeqnaeq de. Nawqha-euq aqma aqda-euq naqgaq yur nae lawr, saqlaq uqpyur heughaq nae guiqlanq dawqmaeq gar-anr ghaq yur geuf ni gharduq, yawqjawr navluf lawr ghaq yur geuf ni gharduq subscribe laer boftaq gar maqngeur nar khawfni-aq ติดตาม, maqngeur nar khawfni-aq like laer boftaq gar-eu gawr-anr tiqpov khov tov tov naeq-aer de. Muiqteuq bav nae khoerlof-aer nar, aqyawfmaf jir ni ngaq-euq ngar ไลฟ์สด luf ngae aqyawfmaf hawnya paq-aer gharduq aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Ngar lof-aer cae dav dzeur-eu nga nymr pov nar, maeqjeq maeqkawv lafkhoer le ur-awr nae ngaeqlar ma de. Mirtsaq tanqkhawr khoertav tsawrhaqzaq myaqmyaq tiqpav, tsawrmawq ngaeq-aer mawqlar, tsawrkhav ngaeq-aer khavlar nar, ngaeq-aer yawzeu baw paq-aer ghae mae lawr. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer ya urler-eu arduq artiv nar, nawr mirtsaq khoertav tsawrkhav arnavni khav, khanqsaer arnavni jav-eu khawfni-aq, nawr yabi dzae jir-awr nae, zaqzaqnanq tiq ghaq lof-aer nermyawf ni ghae-eu, daefle ngae nae tiqjeq maqjav lof-aer, daefle ngae nae tiqjeq maqyur le-eu lof-aer, daefle ngae nae nermyawf ni daefle-euq lof-aer Miqyaer-euq mirkhanq le ur ngae khawfni-aq, zaqzaqnanq tiq ghaq lof-aer zaq-eu nuima lof-aer taq-awr nae yale ur mae laer dawqtsuif pyeuf ma de. Ngar-aq, buqjeq buqcawr maqngeur ngar-aq, naqngeuq keuvler, buqsaer keuvler, teubaqda mirnae Yeqsur Kali-anr hageuf-eu taq, ngar-aq zaqzaqnanq nuima lof maqtaq nya. Ngar sanqpaq sanqma tiv-anr keuvler, ngar daqha yuif le, ngar daqnoq-a yuif le, teubaqda mirnae zaq-eu nuima lof-aer taq-awr nae ngar Yeqsur-anr hageuf ma laer ngar maqjanr nya. Heulof-aer lof-aq Miqyaer mirkhanq-anr maqya urler-a lawr. Miqyaer mirkhanq keuvle ngae nawr-aq garmanr kaq gar yajawr-eu tsawrhaq pyeuf mae. Miqyaer mirkhanq dawqpae-awq maqpae lar nya-eu Teubaqda mirnae Yeqsur nae maeqtaq-euq dawq-anr bae aqdui ha dzawgeuf larkar beu laer kurcawq dawq pyeuf ma de. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir tiq-anr nae oe, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir tiq-anr nae oe laer boftaq-euq mae. Khoerngae, zaqlanr deuq Yeqsur jawrgar lar-awr aer-eu, Mqtav Mirkhanq lafkhoer dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq-eu aqsur ghaq-a. Zaq yawnyir tiq ghaq-anr Yeqsur kur-awr, aqyawfmaf-euq ghanrcae bi yawf-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar nawmaf-anr marjawvni aernaeq nyar. Nawmaf nuima par-awr, zaq yawnyir tiq ghaq lof-aer maqpyeuf lar khoerkeuvni, Mqtav Mirkhanq lafkhoer nawmaf maqya urler-a. Yawqhar yawqha nuima nanqyuni taq-awr, zaq yawnyir heughaq lof-aer pyeuflar-euq tsawrhaq-aq, Mqtav Mirkhanq lafkhoer dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq-eu ghaq mae. Heu-aq, Jarlif lafkhoer Yeqsur Kali nae ngaeq-aer ngaeqtaq-eu, maeq-aer maeqtaq-eu dawq marjawvni heugar mawrlar mir-a. Zaqlanr zaqdeuq Yeqsur narhaq-eu, Miqyaer Mirkhanq keuvle ngae jawr aqsur ghaq huiqdzaeq manr dzaeq-eu. Aermawf nar, Yeqsur-or, nawq-euq lafov teq-eu aqsur ghaq la? Nawq-euq armar jawr-eu, nawq-euq arcar jawr-eu aqsur ghaq la? laer narhaq mawf nga. Aerkhawf, Yeqsur Kali aernar, Miqyaer Mirkhanq-anr aqsur ghaq huiq-eu maqngeur. Miqyaer Mirkhanq-anr khanq urlef-eu, ardanqbae nae khanq urlef-eu tov, aqgeu ghaq maqkaq, zaq tiq ghaq lof-aer yapyeuf lar-eu mae jeq. Zaq tiq ghaq lof-aer yapyeuf lar-aer khoer Yeqsur nae ngaeqtaq-eu dawq heugar-anr dawq nyiq dawq smr dawq laer mawrlar-eu mae. Naqba tiq, กลับใจใหม่ laer ngar taeq dawq nar, zaq tiq ghaq lof-aer noeqpov noeqpar-eu, nawq nuima parlar-awr zaq tiq ghaq lof-aer yapyeuf-eu mae jeq. Ardanqbae hmq-aq, nuinoeq nuidur nuima, daefzir daefpov daefpar lar-eu khoer aqter uq yajav mae laer nga. Miqyaer-anr janlar-euq maeqhu hawr nae Miqyaer janlar dzeur-eu taf nar, aqduimaf aqzir teu arnavni parlar taf nya. Yawqhar yawqha sharnoeq sher. Sharnoeq sher. Miqyaer-anr maqjan maeqhu-aq, jaqmyawf maeqshi shuir shuir jawr-eu, janlar dzeur-euq nae aqyawf tiqkawv lof-aer mr jawr ma lor. Zaq tiq ghaq lof-aer noeqpov noeqpar mr dzeur ma laq? Zaq tiq ghaq lof-aer pyeuflar dzeur ma laq? Miqyaer lafkhoer Miqyaer maqjan ngae, khaqmiq sheusheu-aer daeflaef jawr-eu tsawrhaq, khaqdzer armyav ghaq maqsiq jawr-eu, miqzaq jir nae armyav ghaq maqsiq jawr-eu, iqnan keuvni tov-aer daeflaef jawr ma lor, Miqyaer-anr jan-ar dzeur ma laer aer-eu khawf ni-a. Zaq-euq nuima lof-aer daefpov daefpar mr-eu tsawrhaq maqngeur nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr khanq-aer khanq urlef khoer maqkhanq urlef nya laer Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-eu jawrbae tif nar, daefpov daefpar lar nuinanq nuiyu taq-eu laer par-aer ngar siq. Nuinanq nuiyu taq-eu nyiq dawq tiqdawq, nuinanq nuiyu taq nya ma lor. Aermawf dawqtsuif nar, zaq teu-aq aqyawf aqda maeqshi-aq zaq ma laer taef-aer noeq mae. Aqda aqda yawzeu baw-eu tsaq mae. Ngar-aq zaqle aqda aqma, ngar aqda aqma nuikhanr yamr caw-eu tsawrhaq laer zaq teu-aq aqyawfmaf-euq nuinoeq nuidur nuima-anr paftawf taq-awr nae daefluf-eu mae. Aqda tersar aqma tersar nar aqyawfmaf yawduir ma-aer guv-eu mae. Laeq-ir-eu jeq laer aer lof-aq, yawlaeq jeq-aer aqyawfmaf aqda aqma yawlaeq jeq maqbi mr mawf nga laer aqyawfmaf siqnya nar, yawlaeq jeq mr-aer aqyawfmaf maqdaef mawf-a. Aqda aqma nuikhanr shirni aqda aqma taqi dawq nar ภูมิใจ laer nga lor. Aqda aqma ความภูมิใจ javni gharduq, aqyawfmaf laejae laejae-aer daef daef-aer jawrluf mae. Aqda aqma aqgeujeq-anr mawf nga, aqyawf tov-aer daefcaw mawf-eu mae. Aqda aqma uqduq tanqnymr bile mawf nga, bile mawf nga laer siqnya lof-aq, aqyawf jirni uqduq tanqnymr le-awr nae guiqlanq sharle-eu mae. Aqma aqda sanqbof bi dzaw mawf nga laer noeq siqnya lof-aq, aqyawf laejae laejae-aer sanqbof dzaw-eu mae. Ngeur maqngeur nya la laer aqduimaf-euq zaq-anr hawsher. Tiqdar dzaw, nyiq dar dzaw, smq dar dzaw tsawrhaq heudeuq zaq-euq nuima piluf mae yawfmaf. Aqyawfmaf เต็มที่ nuima nanqyuni taq-awr nae aqda aqma-euq aerdawq narhaq-euq gar khoergar-euq arbar mawrlar mae. Teumirnae Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-eu dawq heu Miqyaer mirkhanq-anr aqsur ghaq huiq-eu manr la laer, huiq-eu manr khoertiv maqkeuv lerni, Miqyaer mirkhanq-anr urler-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, aqjox yapyeuf ghaq jir nar, nuima nuinanq nuiyu taq-awr zaq tiq ghaq-euq nuima ciqpi-awr nae yadaef-eu mae jeq. Zaq tiq ghaq nuima ciqpi-awr nae daef-eu aqjox ghae nga laer ngeur nar, zaq-anr ya ghof khof-ir mae. Zaq jawrle dzeur-eu tsawrhaq deuq nar, zaq nuima aqjox ghae nga laer siqnya mae. Nawr aqbawr bawrlar, oeqpaq oeqma jawrle dzeur-eu tsawrhaq deuq zaq jawrle-awr, oeqpaq oeqma jawrle dzeur-eu tsawrhaq deuq-anr dzaeq par siqnya dzaeq mae. Zaq-euq nuima teu arnavni muiq arnavni shawr nga laer, zaq-euq nuima teu arnavni pyeuf muiq paq-aer ghae nga laer aqdui ha-anr siqlar mae lawr. Nar teu nar zaq-euq nuima Yeqsur Kali aer nar, Miqyaer mirkhanq-anr huiq-eu manr laer aer-eu khoertiv maqngeur-eu, Miqyaer mirkhanq lafkhoer le ur-eu khawf ni-aq, ardanqbae taef-aq aqgeu jeq nga. Daefpov daefpar-eu, noeqpov noeqpar-eu, กลับใจใหม่เหมือนเด็ก, nuima yapar-eu mae jeq. Ngar-aq tsawrkhav le, ngar-aq mawflar dzeur-eu ma, ngar-aq maqdzaw par nya, zaq lof maqpyeuf-ir nya laer aer aer jawr-eu lof-aq, Miqyaer mirkhanq lafkhoer le ur-eu gharduq-aq, nawr khanq-anr le-eu gharduq-aq yawshaq mae. Aerkhawf nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer-euq mirkhanq-euq lafkhoer le urni gharduq, lawr zaq tiq ghaq mirtsaq khoertav yawdaef daefle-euq lof-aer Miqyaer mirkhanq-anr daef daef urler ni gharduq zaq tiq ghaq lof-aer nuima yapyeuf ir-eu, khoertiq khoertiq-anr bae yakeuv ler mae laer Yeqsur Kali nae maeqtaq-euq dawq marjawv ni jav mae de. Maqtaeq yawhuiq 19 yawnyir 14. Maqtaeq yawhuiq 19 yawnyir 14. Nymr cif nar jarle ardeuv yawmyaq maqjav gar nae lawr, ardeuv arcuiv yawmanr nga de. Nar heudeuv ngar nymr dzaeqdzaeq tiv, nymr dzaeqdzaeq deuv pyeuf-eu gar nymr cif ngaeqlar laer ghae garkawv-anr taq-eu nae, Maqtaeq yawhuiq 19 yawnyir 14 lafkhoer laer boftaq-euq mae. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Zaqdeuq-anr maqlavtsoeq ni ngar jawrgar bi lar-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer mirkhanq-aq, aqyawfmaf lof-aer ghae-eu deuq-anr of-eu mae. Yawbae nar, Miqyaer mirkhanq lafkhoer aqsur aqhuiq manrlar laer ngaeq ngae tiqjawr, Yeqsur-aq zaqdeuq tiq ghaq-anr siqlaq yawr nae nyaef dzur naeq-awr zaqlanr deuq-anr maeq mae. Zaq heughaq-euq nuima lof-aer yataq laer lawr. Nyiq tiv tiq tiv-anr keuvlar-eu nyiq deuv deuq-anr khawvlar ngae tiqjawr, zaqdeuq-aq Yeqsur jawrgar le pae mawf-eu nga. Yeqsur dawqpae le pae mawf-eu nga lawr. Aqjeq baqda mirnae nga nar, Maqtaeq yawhuiq 18 lafkhoer zaq-anr ciq-awr nae Yeqsur Kali bawkhanr ciq nuir-awr nae zaqlanr zaqdeuq-anr maeqnaeq-eu yamawr-euq baqda mirnae nymr pov jawr-aq, Yeqsur-anr zaq-anr maqbyae nga laer siqnya baqda mirnae zaqdeuq jir ni Yeqsur jawrgar uiqlar mawf-eu nga nae, nar, ghaqkhaer deuq nar lavtsoeq nga, Yeqsur mae suqsaq ler nga laer lawr. Tsawrmawq tsawrkhav aqda aqma deuq-anr maeq-eu aryamq maqjav ni, zaqdeuq nae lavsuq saq ler nga, aryamq yur jir nga laer aqyawfmaf khanqlanr-eu jeq nga nae lawr. Nar teu baqda mirnae khawf ni-aq, Yeqsur khawf ni-aq ghaqdoer doer-eu gar guv-eu paq lawr, lavtsoeq naeq nga zaq lar ngae. Nar Yeqsur yagaq ngae tiqjawr aqjeq laer la, zaq-anr maqlavtsoeq ni ngar jawrgar bi urlar-awq laer mae. Aqjeq baqda mirnae nga, Miqyaer mirkhanq-aq heulof-aer ghae-eu tsawrhaq-euq nuima-anr of-eu mirkhanq pyeuf mae laer naeq nga lawr. Heulof-aer zaq lof-aer ghae-eu, aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq aqyawf lof-aer aqyawfmaf lof-aer ghae-eu deuq-anr of-eu mae. Zaq-euq nuima taqnya-eu lof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr of-eu mae. Zaq-euq nuima anr-eu tsawrhaq-anr of-eu mae. Zaq lof-aer nuima taqnya-eu tsawrhaq-anr of-eu mae. Zaq lof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr of-eu mae. Dawq-eu dawq-anr marjawv ni aernaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae nga aernar, mirtsaq tanqkhawr khoertav-euq daefzir daefkawv hawr nae Miqyaer mirkhanq daefzir daefkawv maqdzawf ler nya-eu maqgawf ler nya-eu aqjeq baqda mirnae nga nar, dawrnaq-aer jav-eu baqda mirnae, aqbar heu bar bimawr mawf mir-a de. Yawqjawr navluf lawr, maqgawf ler nya-eu lawr, dawrnaq-aer jav-eu garkawv-anr taf-ir nae. Iqnan sanqpaq sanqma jawr-eu dawqpae le pae nya-eu tsawrhaq aqgeu aqmaqkaq myavmyav tiqpav noeq nar, tsawrmawq tsawrkhav deuq meuq nar maqle pae nya. Sanqpaq-euq gar mr-eu khawf ni-aq, lawr, tsawrmawq tsawrkhav tsawrganr dzawr gor-eu tsawrhaq deuq meuq nar, maqmr nya maqle pae nya laer noeq-eu mae. Aerkhawf Miqyaer-euq mirkhanq-aq mirtsaq tanqkhawr khoertav-eu sanqpaq sanqma lof-aer ghae-eu heujeq-aer nae maqir-a lawr. Aqjox ghae gar nae ir nga laer ngeur nar, lawr, zaq-euq nuima-anr taq lof-aer, zaq nuima lof-aer taqnya-eu tsawrhaq-anr bae, tsawrhaq lof-aer ghae gar nae ir-eu mae laer marjawv ni boftaq-euq mae. Heugar laqkhaq caer mir-a de. Nymrcif tiq ghaq bofdav laf dzeur-eu ngar nawr, nawr bof baebae ghaq ngar de gar bofdav laf ghaq aqsur ghaq maqsiq nga lawr. Yawma cav nga de. YouTube lafkhoer bofdav laf nya dzeur-eu nga nymr pov aqsur ghaq maqkaq lawr, anrlar dzeur-eu tsawrhaq deuq de. Heugar bofdav laf lawr. Ngar nymrcif ngaeqngae jawr-eu teu, aqjox ghae nya, nawq nuima lafkhoer aqjox ghae nya, yaler-eu maqyaler-eu heulof ghae garkawv khawf ni-aq, ngaeq-anr laf-awq lawr. Aqkar maeqhu paw jeqjeq garkawv narhaq mawf nya laer khawf ni-aq, saflar pawdzer tafler nar khawf ni-aq, laejae laejae-aer lawr, marjawv ni ghae kalizaq daefjeq daefkawv daefzir lafkhoer taef-aer uqdzan taq-awr nae ngaeq-eu maqngeur-eu lawr. Tiq mir navnav nar khawf ni-aq, yawqjeq yawq-eu garkawv khawf ni-aq, ngaeqlar khawf ni-aq jav taef de. Aerkhawf nymrcif ngar ngaeqlar mawf-eu nar, zaq-euq nuima, zaq taq aqda aqma-euq aerdawq narhaq nya-eu, zaq taq aqda aqma nae ยอมอยู่ใต้โอวาท laer nga lawr, taq aqdawq nar-euq ยอมอยู่ในโอวาท, aqda aqma-euq aerdawq narhaq narhaq-aer aqda aqma-euq dawq-eu lafov nae jawr, naqlaeq naqleur maqleur ni tov-aer daefnya-eu tsawrhaq pyeuf nga. Heugar tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq nae ngaeqtaq-eu dawq smr dawq yawtsov tsov-aer ngaeqtaq-euq dawq jav nga de. Zaq-euq nuima aqjox ghae nga laer ngeur nar, zaq nuima shawrjaev ni ghae maqjir. Zaq-euq nuima aqyawf-euq nuima lafkhoer-anr shawrjaev ni ghae-eu maerjuir juir-eu jav nga laer-aq, aqcawq-anr coeqler civler ni, aqcawq-anr lavcawv ni maerjuir juir-eu maqjav. Zaq-eu teu-aq, aqjox ghae nga, aqkhof khmq jav nga laer-aq, lawr tiq ghaq tiq yamq nar, aqyawf nae khmq taq-euq myawq khoer, ghalu khoer, aqyawf cawq-anr bae bifnaeq-awr nae bi nir gha nya nga. Zaq taq-aq, nawr tsawrganr navni anr le, tsawrganr navni teq le, aqyawfmaf ghaq muiq muiq ngae tiqjawr, maqdaeq beu, maqtser pav nga. Zaq teu-aq, aqjox ghae nga, shaqjir bavkhov yawnav laq, shaqjir bavkhov yawpyur nga laq, maqdaeq beu, maqdaeq bir-a lawr. Nargawr anr-eu nargawr maqanr-eu zaq teu-aq maqtser pav. Aqyawfmaf nae, aqyawfmaf nuima khoer shawrjaev ni tiq ghaq tirghaq nuima pan-awr nae hageuf-eu mae. Lawr, zaq teu-aq tiq ghaq tirghaq hageuf coer nga de, aqyawfmaf ghanrcae lawr. Nar teu-aq zaq nuima, zaq nuima shawrjaev ni ghae maeqjir, nuinoeq nuidur nuima shawrjaev ni ghae. Nar teu nar beu, zaq-eu nuima pyeuf nga nae. Iqnan nawr hawr nae ngar Miqyaer mirkhanq lafkhoer le ur nya-eu tsawrhaq aqgeu aqmaqkaq, nuima shawrjaev ni maqghae nar maqle ur nya-eu mae. Khanq-anr khanq ur le-eu gharduq, khoer-aq aqgeujeq nga, noeqpov noeqpar-eu, daefpov daefpar-eu laer aer-eu teu yabi dovlar-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Nuima shawrjaev ni ghae-eu yawtsaq yawdawr-euq nuima pi-awr nae maqngeur nar, Miqyaer mirkhanq-anr maqle ur nya. Teumirnae, Miqyaer mirkhanq-eu tsawrhaq deuq nar, nawr arnavni huiq arnavni anr manr ma laer aerkhawf ni-aq, ardanq bae-eu tiv nar yawqghaq navluf aqyuif tiqkawv tiv-anr tiqtiv-anr lafkhoer ya urler-eu taef mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Nyiqzaq-eu nuima nyiqsiq tiqsiq nar, กล้าที่จะใฝ่ฝัน กล้าที่จะฝัน zaq tsawrhaq deuq nar, aqkar dawq nar กล้าฝัน laer nga, pala dawq nar beu dare to dream laer kur nga lawr. Dream, ความฝัน. Aqkar dawq yufmama-eu laer ngawr maqaer nya nga lawr. Yufmama nar aqduimaf yufkhav ngae arbar mawrlar-eu gawr taef noeqmawr nga aqduimaf aqkar dawq nar. Aerkhawf yufmama taq-aer khawf-aq, yawnoeq noeq laer jawr ngae khawf ni-aq, yawbeu beu laer jawr ngae khawf ni-aq, ngar mirtsaq taq-awr khoertav yawdaef daefle-eu aqgeujeq-eu gharduq mr-eu gharduq daefle le laer noeqmawr-eu gar khoergar-anr aqcawq dawq nar dream laer kur nga, pala dawq nar lawr. Taq-eu dawq nar-awq ni-aq ฝัน laer kur nga. Yawqfaif ฝัน laer lawr. Yawqha pyeufmawf-eu jeq yawqha yufmama taq-euq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Teu baqda mirnae, ngar nymrcif ngar ngaeqlar mawf nar, zaq teu-aq yawqha mawf-eu yawqha teu marjawvni byaqdov laf nya nga jer. Yawqha aqgeujeq pyeufmawf nya laer marjawvni byaqdov laf-eu. Ngeur maqngeur nya laer sharnoeq-awr sher nawr, daqhar maqgeuf mawf-eu zaqyo aqli li zaq-ar mya ghaq jawr la. Yawzaq-anr ngae-aq daqhar-euq maeqtsoeq zeur naeq nar arlawr laer janr janr laqkhaq caer caer, yawduimaf-aer miqbeuv shaq shaq-aer baf baf-aer heulof ghae ma. Aqyawf duimaf-aer laqkhaq caer-a zaq-anr ngae yawqghaq navluf lawr, daqhar-euq maeqtsoeq zeur naeq nar-anr zaeq duimaf-aer laqkhaq caer-eu mae. Aerkhawf huiqlar manrlar-awr arkhof nyiq tser nyiq khawvlar la, nawr daqhar bigeuf-eu gharduq bibeuq-awr sher yawqghaq navluf lawr maqle mawf-a lawr. Haeq teu-aq geujeq baqda mirnae nga nar, uicuiv huiq-eu cuiv manrlar-euq lof-aq yawqha nae mawf-eu jeq khoer aqjox le laer maqbyaqdov mawf, maqbyaqdov shaq-eu baqda mirnae nga laer aer dawqtsuif ma de. Aerkhawf zaq nar yawqha mawf-eu jeq yawqha khoer byacaevni byaqdov mawf mae jer. Ghaqluq zeur mawf nya, kaqmur dzaq mawf nya, dawqdae ghaq-aer mawf nya, maeqtsoeq mr shaer dm mawf nya, sanqbof dzawr-aer mawf maqdzawr-aer mawf-eu yawqha pyeufmawf-eu jeq yawqha marjawvni byaqdov laf-eu nuima lafkhoer maqzaq ni aqjeq baqda mirnae nga nar, naqba tiq-aer ya ghof khof le nga. Nuima shawrjaev ni ghae-eu khoer zaftaq-eu jeq maqjav ni lawr. Aqyawf nae noeqma ma taq-euq noeqmawr taq-euq yawqjeq navluf khoer byaqdov laf nya nga laer aer-euq dawqtsuif ma de. Teu nar zaq-euq nuima ngeur maqngeur nya laer nymr zaq-anr hawsher nawr, ngaq ha yawzaq-anr ngae ngeur dzaeq ma Superman laer laer zawqzawr can mawf-eu beu yawqgar navluf ma Superman laer zawqzawr-aer lawr le. Superman geufmawf Superman maeqtsoeq dm nae can mawf lawr, กางเกงใน lawr, laqdi aqcuq laqdi aqdeu lafnyir paw dm nae can hawq ni yawdui nae-aer dm can hawq ni-aq dm nae can mawf-eu. Or shawr-aer taef lawr. Khoer-aq zaq nga. Spiderman laer lawr, Spiderman laer zaq teu-aq zawduima-aer mawf nga. Spiderman maeqtsoeq zeur nae pardm nga siq nar, ngeur maqngeur nya-aer sharnoeq-awr sher nar, khoertaef maqngeur lawr le. Iron Man laer parjav nga nae, yawqha pyeufmawf yawqha ngaq ha yawzaq-anr ngae nar beu ไอ้มดแดง, ไอ้มดแดง yawzaq-anr ngae ma haw ma, แปลงร่าง laer pulaf jeq janr lawr le zaq-anr ngae. Yawqha mawf-eu jeq yawqha, yawqha yaler-eu jeq yawqha khoer pyeufmawf khoer byacaevni byaqdov laf mawf byaqdov laf nya-eu. Teu nar เด็กมีความกล้าฝัน nar, tsawrhaq khavlar-euq jawrpaq nga Miqyaer mirkhanq lafkhoer-anr zaq-euq nuima taq-awr nae ya urler-a laer aer teu aqjox gar keuv nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali pyeuf lof-aer ngar jir pyeufmawf nya laer marjawvni ngaeqdov laf peuq-eu. Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq deuq damqsiq lof-aer ngar jir damqsiq mawf mir-a. Miqyaer gar mr gar laejae tsawrhaq yamawr ngaejawr ngar jir laejae mawf mir-a laer yawqha maeqnan caw tae nyani gharduq marjawvni yamr dov laf-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Nar, Yeqsur jama lor jalar ma-iq, Miqyaer zaqma lor Miqyaer zaqma-iq, nawr Miqyaer gar mr mawf mir-a lor maqmr mawf nya. Ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer gar mr gar navni damqsiq-eu nuima maqlar. Beqtuvluv Miqyaer gar mr gar navni damqsiq-eu nuima maqya lar. Irsaqyar maqaer, Erlirshaer maqaer, Morseq maqaer, Yawrshuv maqaer, Miqyaer gar mr gar laejae-eu tsawrhaq deuq-eu garkawv jalar ghawqni-aq tiqjeq nuima maqanr le. Nawr aqyawf nymr pyeufluf lof-aer pyeufpyeuf-eu jawr-eu, mqmaq maqbyav zir maqshir tiqzir yawqha pyeufluf pyeufpyeuf-eu jawr-eu, zaq-euq nuima maqpi-euq baqda mirnae mae teu nar, Miqyaer mirkhanq-eu garkawv-anr tafler nar aqduimaf zaq-euq nuima lof-aer pi-awr nae, Miqyaer mirkhanq gharduq aqdui ha ya laejae-eu mae. Zaq teu mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqyawfmaf aqgeujeq pyeufmawf nya laer marjawvni byaqdov laf nya-eu lof-aer laer aer dawqtsuif ma de. Zaq-euq nuima smq tiv tiqtiv laer keuv ngaejawr, มีความสุขอย่างสุดใจ zaq teu-aq laqkhaq caer lof-aer arlawr lor เต็มที่ laer caer mae jeq. Tiqbyan tiqlof laqkhaq caer-eu arbar mawrlar-eu ngeur maqngeur nya-aer zaq-anr sharnoeq-eu sher nawr, laqkhaq caer nya-eu aqyawfmaf nar noeqshaq nar-awq ni-awq, marjawvni noeqshaq-eu ngoer-eu lawr, uqmir garbyav jir-awr nae tiqgar jawrkhar maqza ni noeqshaq-awr nae ngoer-eu lof-aer maqbir juq ni ngoer nya-eu zaq deuq nar, laqkhaq caer nar-awq ni-a lawr. Or, aqyawf nae ghalu tiq mq nav za-eu lof-a lawr, haeq-eu ngaqli zaq-eu ghalu ngar nae nymr keuv ni 12 khof lar-awq ni-aq, aqyawf zeur naeq ngae tiqjawr arnae ni-euq laqkhaq caer nga, ดาบซามูไร, ดาบคาตานะ laer ma, laqkhaq yawduq bar caer-eu yawqha za-eu lof-a. Laqkhaq caer-eu jir ni สนใจ, noeqshaq-eu jir ni สนใจ lawr. Laqkhaq caer-eu jir ni nuima tiqle ni laqkhaq caer nya-awr, noeqshaq-eu jir ni nuima tiqle ni laqkhaq caer nya-eu. Nawr aqgeu jeq pyeuf-eu laer laer, lafkhoer paw tiqjeq maqzaf taq ni, yawqha pyeuf-eu jeq yawqha noeqma taq-eu jeq khoer-aq, byacaevni byaqdov laf nya mae jeq. Shafdawr-eu jeq maqjav ni, zaftaq-eu jeq maqjav ni, nafshuir ni ghae caw-anr tiqjeq navnav zaftaq-euq maqjav ni, teu-aq, zaq-eu nuima laer aer-eu dawqtsuif ma de. Miqyaer mirkhanq-anr urler-eu, Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ler-eu tsawrhaq, Miqyaer mirkhanq-anr huiqler manrler-eu tsawrhaq geu-aq maqkaq, yawqha nuima lafkhoer zaftaq-eu tiqjeq maqjav ni, Miqyaer jawrgar byacaevni yabyaqdov-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Miqyaer-euq gar mr mawf-eu nuima byacaevni yabyaqdov laf-awr, Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar mawf-eu nuima byacaevni yabyaqdov laf mawf-eu, Miqyaer-euq gar mr gar-anr tafler-eu jeq byacaevni aqdui ha yabyaqdov laf mawf-eu gar, yabyaqdov nya-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Miqyaer nae biftaq-euq lafsawq aqduimaf-euq lafkhoer-anr lof-aq byacaevni byaqdov laf-awr nae, Miqyaer-euq gar mr gar aqduq artiv-anr yale keuv mae laer aer-eu dawqtsuif ma de. Teu nar, Miqyaer mirkhanq-anr tsawrhaq, Miqyaer mirkhanq of-eu tsawrhaq, Miqyaer mirkhanq lafkhoer huiqler manrler nya-eu tsawrhaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae aer ma. Arsaq saqler-euq Jarlif ardeuv, Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 3 nae 7. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 3 nae 7 laer boftaq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawq-anr marjawv ni aernaeq ma, aer-eu ma, aernaeq-eu ma. Tsawrhaq tiq ghaq-iq nyiq pov tiqpov maqdaef parlar nar, maqdaef par nar, Miqyaer mirkhanq-anr maqya ur lar, maqya mawr-ar. Nirgawrdeq aer-eu, Tsawrkhav aqda tiq ghaq nyiq pov tiqpov aqjox-aer pardaef par nya nmr. Yawqha-euq aqma uqma-anr, yawqha-euq aqma uqma lafkhoer par ur pov ler-awr, nyiq pov tiqpov pardaef dovle nya taef-a lor. Yeqsur aer-eu, Ngar nawq-anr marjawv ni aernaeq, ngar nawq-anr marjawv ni aer-eu ma. Ircuf lafkhoer hawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer maqdaef le-euq tsawrhaq-aq, Miqyaer mirkhanq lafkhoer maqya urler-a. Tsawrhaq tiq ghaq-euq shiqshaq jir ghawrmawr-aq, aqda aqma baqdanae daefle-euq jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu Yawsanr-aq, Yawsanr Miqyaer baqdanae daefle-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf lafkhoer anr-eu Yawsanr-aq, aerkhoer nar saflar-anr aer keuv nga de. Aqyawf lafkhoer anr-eu saflar-aq, Yawsanr Miqyaer lafkhoer daefle-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-eu daefle-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq pov tiqpov parya daefpar mae laer nawq-anr ngar aer-eu baqdanae taq zanqler. Nirgawrdeq uqcif paw aqyawf aqdirma nar, Nirgawrdeq nar aqyawf-aq pirma pyeuf nga lor. Pirma-euq arduq artiv-anr, Paqliqsaer-anr nae pirma arduq artiv-anr lekeuv dzeur-eu nga de lor. Aerkhawf ni-aq, aqyawf shafdawr-euq baqda mirnae Yeqsur jawrgar uqcif paw yawzaq za-aer aqcawq tiq ghaq maqmawr gar ngae yamq-anr, Yeqsur jawrgar lar-awr nae ngaeqcawq lar nga. Aqda Miqyaer mirkhanq zani gharduq ngar aqjox-aer janr la. Yeqsur Kali aer-eu, Nawr nyiq pov tiqpov yadaef pov yadaef parlar-eu mae. Nyiq pov tiqpov maqdaef pov maqdaef parlar-eu lof-aq, Miqyaer mirkhanq-anr maqur ler nya laer aernaeq nga jawr. Nirgawrdeq-aq tsawrmawq mawf lar taq dzeur-eu baqda mirnae aqyawf mawf ler-eu mae. Ngar tsawrkhav khavlar-euq, tsawrmawq mawf lar-euq, ngar aqjox-aer aqma uqma lafkhoer aqjox par ur ler pov ler-awr nae aqjox par daef pov nya-eu laer aernaeq nga. Nar Yeqsur Kali aernar lor, shiqshaq jir taq aqma aqda nae bifnaeq laf-euq shiqshaq jir pyeuf-eu mae. Aqma aqda pawnae-euq gale-euq daefle-euq shiqshaq jir pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqdui ha lafkhoer anrluf-eu saflar teu nar, Yawsanr Miqyaer baqdanae daefpov daefpar lar-eu jeq pyeuf-eu mae laer nga lor. Aermawf dawqtsuif nar, aqma-euq uqma tiqpov par ghof khof ler-awr nae par daefpov le gar aer ngeur nga. Saflar, Miqyaer lafkhoer daefpov daefpar lar-eu, saflar Miqyaer lafkhoer daeflar-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae de. Saflar paw-anr taf-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Jarlif heudeuq lafkhoer nyiq jeq mawrlar mae. Yeqsur Kali nae maeqtaq-euq lor, ircuf lafkhoer hawr nae Yawsanr Miqyaer lafkhoer maqdaef pov maqdaef par nar, Miqyaer mirkhanq-anr maqya mawr-a laer lor. Miqyaer mirkhanq-anr maqya urler-a. Ircuf laer ngae tiqjawr, aqduimaf khoerngae yamq-anr aqdui ha sharnoeq-awr sher. Yorhaq bartirsaq mr ngae tiqjawr, aqyawf ircuf lafkhoer-anr bartirsaq mrnaeq-eu mae. Ircuf laer aer-eu arbar heu nar, aqgeujeq arbar nga nar, noeqpov noeqpar mr-eu, Miqyaer mirkhanq-anr hageuf nya ni gharduq noeqpov noeqpar mr-eu gar aer-eu mae. Yorhaq bartirsaq ngaeqdov laer baebae ngae, Miqyaer-euq mirkhanq dawqpae pae le keuvlar mae. Miqyaer mirkhanq oekeuv keuvlar mae de. Teubaqda mirnae nawmaf noeqpov noeqpar mr-awq laer mae. Noeqpov noeqpar mr-awr, Meqsirya-anr bae hageuf ni gharduq aqduimaf-euq nuima laeqhmq lavsav taq-awq, noeqpov noeqpar-awq laer mae. Daefzir yawoer-anr bidzae-awr yawshuif lafkhoer le ni gharduq, Meqsirya heughaq-anr hageuf nya ni gharduq daefpov daefpar-awq aer-eu baqda mirnae, daefpov daefpar-eu arbar bimawr lar ni gharduq, Yorhaq bartirsaq nar ircuf shawrnaeq-eu mae lor. Ircuf lafkhoer bartirsaq mrnaeq-eu mae. Teubaqda mirnae, Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-eu ircuf laer-eu teu mq nar, marjawv ni tiqzir dza-aer ngae tiqjawr noeqpov noeqpar mr-eu gar aer mae lor. Nar nyiq deuv tiqdeuv ler ghae ngae, Yawsanr Miqyaer lafkhoer aer-eu teu nar, saflar teu, aqduimaf nuinoeq nuidur nuima noeqpov noeqpar mr dzeur-eu lof-aq, Yawsanr Miqyaer aqduimaf-euq saflar teu bidaef lar-eu mae jeq. Saflar teu aqjox-aer daefle ngae nae saflar ur daef-eu teu, yawshir lawnmr-aq ngar awqshir dzeur taef-a laer noeq nga lawr. Aqdui-a ma nar, saflar shir-eu aer khoer-aq Miqyaer naeq-aer garmanr kaq gar aer nga. Miqyaer naeq-aer maqsiq nya ni, Miqyaer naeq-aer maqtsof tsaf nya ni lawr, Miqyaer naeq-aer dawqpae maqtsof tsaf ni tsaev-aer tsaev-ir taq-euq gar khoer-aq shir-euq lafkhoer daefluf gar aer mae ni. Tsawrhaq mirtsaq khoertav yawdaef daefle-eu tsawrhaq yawqghaq navluf taq, yawqghaq navluf saflar shir-euq lafkhoer daefle-eu taef mae. Aermawf nar Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq lafkhoer daefle-eu taef mae. Nar Miqyaer naeq-aer tsof tsaf ler ni gharduq Yawsanr Miqyaer paw nae, Yawsanr Miqyaer nae gar mr-eu gar aqdui ha yayur-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae ni. Heu nar, Yawsanr Miqyaer lafkhoer daefpov daefpar le-eu aer teu-aq, saflar daefpov daefpar mr-eu aer teu nar, Yawsanr Miqyaer nae aqdui ha, Miqyaer hawr nae aqdui tsawrhaq yawkaq khoer bitsaq bidzoer ler, bitsaf khof ler nya-eu gar aer dawqtsuif pyeuf nga. Miqyaer nae-aer dawqpae pae ler nya-eu gar, Miqyaer nae-aer pae ler nya-awr Miqyaer nae-aer tsaf le tsaq khof dzoer khof ler nya-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq lawr, saflar khoer daeflar-euq aermawf dawqtsuif nga. Daeflar aer nar Miqyaer nae-aer tsof tsaf ler nya-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Teugar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga. Shiqshaq jir taq aqma da ni bifnaeq laf mae jer. Aerkhawf daefpov daefpar mr-eu taq yawsanr Miqyaer nae janrnaeq laf-euq, yawsanr Miqyaer nae janrnaeq laf-euq baqda mirnae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, heu-aq shiqshaq jir aqda aqma nae bifnaeq laf lawr-aq aqdui ha aqda aqma khoer nga lawr, aqdui ha bifnaeq laf, shiqshaq jir bifnaeq laf khoer nga aqda aqma. Tov durni, saflar paw Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq khoer-aq yawsanr Miqyaer pyeuf-eu teu baqda mirnae Miqyaer-anr Aqda Miqyaer laer aqdui ha kur nya nga. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae jawr shiqshaq jir daeflar-eu, shiqshaq jir pi-awr nae daefle tsawrhaq aqgeu maqkaq yadzaw siq-euq mae. Mirtsaq tawqhawr khoertav, ngaq-euq zawq lafkhoer ngar aqjox yadaef-a, ngar ardov aqjox yadov-a, ngar aqnyir aqjox yanyir la, ngar aqda aqma-euq zaq aqjox yapyeuf la, maqngeur nar khawf ni-aq, maeqhu paw ngaq-euq daefzir lafkhoer lawr, yawqha-euq tsawrjeuq-anr geurni, yawqha-euq zawq-anr geurni ngar aqjox yadaef jawr la laer yadzaw siq-euq mae. Tov durni, saflar pawdzer daeflar dzeur-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, ngar Miqyaer-euq zaq aqjox pyeuf nmr, ngar Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer geurni ngar aqjox yadaef aqjox yajawr nmr laer lawr, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lafkhoer aqdui ha yadzaw siq lafkhoer yadaef gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Guiqlanq shar jav, Miqyaer gar mr gar gawq ler bym ler-awr nae yawqha nya-eu jeq yawqha Miqyaer gar mr ler-eu, khoertav maqngeur pyur damq dawv dawv-aer Miqyaer gar mr tsawrhaq-anr bae cawba cawba-aer uqduq tanqnymr paw nae khawf ni-aq Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq-anr bae cawba gar khoerlof-aer yamr-eu gar aer dawqtsuif pyeuf mae lawr. Teu-aq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu Miqyaer mirkhanq keuvle ngaejawr aqsur ghaq huiqdzaeq manr dzaeq-a laer narhaq-euq dawq, heu dawq-anr Yeqsur Kali nae ngaeqkhof-eu jeq marjawv ni siqlar mae lawr. Miqyaer mirkhanq-anr ya urler-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, ardanq bae-eu tof khar mrluf-eu khoer nar, tsawrkhav-euq nuima pi nae maqur ler nya tiqjawr ghae nae, zaq-euq nuima pi-awr nae ya urler-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif ghaq nuinanq nuiyu taq-awr noeqpov noeqpar mr-awr Miqyaer-euq dawq mae narhaq-awr nae, nawr yawsanr Miqyaer nae daefpov daefpar-eu jeq mr gar bifnaeq laf-eu gar aqdui ha yazaq-eu tsawrhaq maqngeur nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr maqur ler nya. Nar khoertaf nar, Miqyaer mirkhanq-anr huiqmawf manrmawf-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, nuinanq nuiyu taq-awr zaq tiq ghaq aqda aqma aerdawq narhaq lof-aer Miqyaer-euq aerdawq narhaq narhaq-aer lawr, mirtsaq khoertav yawdaef daef nar, Miqyaer-euq mirkhanq keuvle ngaejawr huiqler manr-eu huiq-eu manr-eu tsawrhaq yapyeuf ler mae laer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer jirni marjawv ni tov-aer boftaq nga de. Teu baqda mirnae nymrcif heugar-anr ya narhaq lar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf lawr, ngaq-euq aryamq ngaq laer ka nar, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefzir laer dawqpaeq taq-awr nae maeq-euq ma de. Nar nymrcif-aq arcuiv yawmyaq jeq ngar-iq, armyav ghaq ngamaf siq nga lawr, ngaq-anr maqmawr maqlar nga. Aerkhawf, heu nar laqkhaq deuq dui ma tser mir-a, nymrcif-aq gar bofdav laf nya dzeur nga lawr, YouTube paw ni bofdav laf nya dzeur nga laer tsafgaq dzawr ghaq ma de. Ni shawr paeq nawqha aqgeu jeq garkawv narhaq mawf nya, aqgeu jeq garkawv ghaq za mawf nya laer ngeur nar khawf ni-aq, heugar YouTube paw ni bofdav taq-awr nae bi jav nya mae de. Khoertaf nar ngar jer garkawv povtser-awr, myaqmyaq tiqpav nar Jarlif garkawv-anr tafler nar, ngaeq nya ma lawr. Nar YouTube heu jeq lawr Facebook paw ngaeq-eu laer-awr taev caqkur-iq nar tiqjeq navnav garkawv nar maqngaeq nya jav nga ngar maqlawr. Mirtsaq taqghawr khoertav-eu tsawrganr tafler mirnae lawr. Aerkhawf heu nar, Jarlif-euq lafkhoer-anr garkawv-anr taf-awr nae ngaeq-eu tmr-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae, maqmaeq nya tiqkawv navnav laer nmr khawf ni-aq, ngar maqdzawq keuv-euq laer maqngeur nar lawr. 100 kawv jav nar 80, 90 kawv-aq ngaeq nya taef-a de. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer nae tafler nar lawr, 95 kawv keuvni-aq ja keuv nya taef-a. Heugar ya urlar-awr nae ya narhaq lar-euq maeqnan paw hawpov tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav maqaer lawr. Yawmuiq jawrsar dov lafkhoer yawqha zawq nae yawqha lmrboq ni daef davlef luf-ur de. Nar nymr ghae dzaeq haiq muir-eu nargawr-eu koqviq nargawr nae yabuq yalaw-ir-eu lafkhoer bi daef davlef mawf mir-a laer guiqlanq bif-eu lafkhoer, heugar bae arsaq saqler ma lawr. Maqbi ngaer mawfnya. Miqyaer mirkhanq-anr huiq-eu manr-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, maqngeur nar Miqyaer mirkhanq-anr ya urler-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, tsawrkhav-euq nuima pi-awr nae maqur ler nya. Zaq-euq nuima pi-awr nae noeqpov noeqpar mr-awr zaq tiq ghaq lof-aer urler-eu tsawrhaq maqngeur nar maqya urler nya laer dawqtsuif pyeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur. Heugar nae arsaq saq ma. Bye bye ครับ.